Schöön. Büst du mangens noch opgeregt, wenn du op de Bühn steihst? Vörfreid heff ik denn. Also so is dat. So 'n beten opgeregt as en lütten Kind vör Wiehnachten. Denkt so: Nu will ik aver los, nu will ik aver los. Ja. Ja, wi hebbt en Kollegen mit Nerven ut Stahl. Dat is uns Kollege mit Schuumstoff. Dat letzte Woort in disse Sendung hett Werner Momsen. Oh, Kinners, is dat herrlich, du. Oh, ik geneet en beten de Sünn hier an Maschsee, du. Du, ik heff in de letzten Johren ja faken al över Petrus un siene Wedderkapriolen meckert, ne? Aver in'n Moment, du, dor gifft he jo allens, oder wat, ne, oder? Oder maakt de dat Weer gor nich mehr sülvst? Hett de dat utsourced un maakt sien Söhn dat, oder, ne? Obwohl, ik meen, de hett jo en beten wat goot to maken, ne? Dat een oder annere Goornfest hett he doch al op 'n Geweten. Also normalerwies hebbt wi doch bloots Övergangsweer bi us, oder? Also ik heff mi mal anwennt, ik gah morgens mit 'n Bademantel ut 'n Huus, hool mi eerstmal 'ne Zeitung, dormit ik weet, wat ik antrecken schall. Nee, vör allen Dingen wegen Jacke. De ganze Garderobe hangt vull mit Övergangsjacken. Immer Övergang. Un in jede Jacke is so 'n Övergang binnen, wenn ünnerwegens so mal 'n Övergang von Övergang kummt. Also, ik weet nich, ne? Oh, dat hett ja mal Tieden geven, dor hest du Winterjacken in Sommer in Keller hungen. Dat kennt Kinner vundaag gor nich mehr. Nee. Na ja, un Johrestieden egentlich ok nich mehr. De Winter, wo is de Winter düt Johr egentlich ween? Hebbt ji den sehn oder wat? Also, ik glööv, wann weer 't, Enn Februar, Anfang März, de Petrus markt: Oh, Winter is al fast vörbi, jetzt mutt ik noch mal Gas geven, ne? Un denn hebbt wi denn dree Daag minus 3 Graad hatt, ne? Du, normalerwies maakt de ARD, wenn so wat is, ne, glieks en Brennpunkt dorto. Wiel Winter kennt wi nich mehr, Winter kennt wi nich mehr, nee. Ne, bi 3 Graad minus fallt bi us de School ut. Du, wenn dat de Skandinavier, wenn de dat stännig maken wüllt, ne? Also, denn fallt doch stännig de School ut, de hebbt doch bloots Analphabeten dor oder wat, ne? Aver, ja, Winter kann keen mehr mit ümgahn, ne? Also, obwohl, de Meteorologen seggt ja mal, wi bruukt den harten Winter, dormit wi in'n Sommer keen Ungeziefer hebbt. Dat is ok Quatsch. Ik meen, kiek mal, de letzte Johrdusendwinter is ween 2012. Dor sünd ja ole Minschen in de Stadt bloots noch op de Straten gahn, wenn se ne'e Hüftgelenke, ne, bruukt harrn oder wat, ne? Ja, kumm, wenn de Kass nich tahlen will, denn musst du di wat infallen laten. So, de mössen aver oppassen, dat se op 'n Paddweg henfallt un nich op de Straten, dormit se den Nachbarn regresspflichtig maken köönt. So, jetzt nehmt wi mal an, wenn so 'n Glattiesopfer ünner 'n Kernspintomografen an'n Liggen is, wiel de Hüfte in Moors is, ne? Denn glööv ik nich, dat de to den Dokter seggt: Och, is nich so slimm, hebbt wi in'n Sommer kene Mücken, oder? Un disse Viecher, de sünd al wedder dor ween un hebbt sik impfen laten, du. De markt dat doch. Dor, aver alleen. Na kumm, is egal. Nu is eerstmal Sommer. Herrlich, du, Hertha, herrlich. De Momsen, ne? Ja, wenn een so 'n Hemd dregen kann, denn he.